Нагахь санна, е хӀанз хьадена долаш дола Ӏаьдал, е тахан ийшача Ӏаламнаха хьалха латташ долаш дола муфтият, духовный центр, вай цхьанне а барт е хӀама ца нийслой, тӀехьленгахь укх къаманна, укх паччахьалкхенна дахлургдац. ХӀана дац аьнна аьлча, хьажал, мичча беса дале, е паччахьалкхе, е хьалха латташ долаш дола е Ӏаьдал, ераш хьалхарча башха дӀабахаб. Ер муфти а дӀаваьннав. Керда мехка да хьатӀавенав, керда муфти хьатӀавенав. Из хьатӀавена волаш вола муфти, аз яхац, кхыбар эздий бац, из керда хьатӀавена волаш вола муфти, ший ваьнна моттиг йолаш, ший тайпа долаш, ший тукхам долаш, доккха беркат цу Ӏабдрахьман-Хьажах хьадаьнна. ГӀалгӀай мехка дукхача юрташта хьона имамаш деш, цо лийха Ӏаламнах болаш, тхьовра денз хьавоагӀаш саг ва из. Бусалба беркат да. Е хӀанз хьатӀавена волаш вола вай мехка хьона даьла этта волаш вола, моллагӀча, моллагӀча хӀаманца хьалаца дале, Даьла йоахаца этта ма йий из, укх къаман хьалхара. Из, укх Кайматнаькъан, сток хой буташ беце, Кайматнаькъан из маччалий ва, ший ваьнна моттиг йолаш, ший тайпа долаш, ший цӀа долаш. Цун да тулжал болаш гӀалгӀай мехка къонах саг вар. Со Даьла Ӏакъала царгара хӀама эша саг вац. ХӀана аьлча ийша дац цо цхьаккха. ХӀана аьлча сай рузкъа, айса хьадеча хӀамах ваха ховш саг ва со. Царгара хьаэша, амма цхьабакъда из иштта хьаяьнна моттиг йолаш, эздий волаш, тхьовра денз волаш хьадоагӀаш да гӀалгӀай, цӀийгӀа дулх а, тайпа а волаш хьавоагӀаш саг ва. Дикача цӀен саг ва. Из шоана шийна волчоа хов. Из ва, из ва. Сона дезар фу дар? Укх къаман тӀехьале бахьан долаш, е къам бахьан долаш, е мохк хьакхоттаденна, хьабарт а баха, цхьан багара доагӀаш дола дош санна вай хӀама хилча бакъахьа хетар сона. Даьла возалло, Даьла воккхалло, нагахь санна, хӀара тӀехьленгахь укх къаман, укх мехка, укх вай государстве, укх республике зулам дале, ший вар велхаргвий. Даьла возалло, Даьла воккхалло, тахан нагахь санна вай барт ца доале, вай барт даха ца хой, вай кхоана, хӀанз тхо хьежача беса, ткъо шу, ткъаь итт шу хьалха йолаш заман, вай дахьаш тахан вӀаштӀехьа ца доале, кхоана шо дар чӀехкаргбаргдац, шун дезалий дог, дегаш белхалургда, аж паччахьалкхе йохийча, мотт дӀабаьлча, мохк дӀабаьлча, дин духьал доладелча. Аз хӀана аьнна аьлча, из хӀама сайна бӀаргагургда яхаш, нагахь санна вайна тахан кхоттаденна, вай тахан дӀа а доладенна, тӀехьленгахь вай тӀехьенна зе ма далла аьнна дола уйла е вай дӀа ца долхе, доккха зе дергда вай, доккха зулам дергда вай. Дала ший элчан хьурмата духьа вайна зе-зулам даккхалда. Доккха беркат долаш дӀабахаб вай боккхагӀа болаш бола Ӏаламнах. ХӀанзара уж доккха беркат да, шоай цӀагӀа багӀа мичахьа бале уж боккхий, боккхий Ӏаламнах. Вайна цхьаккха Ӏаламсаг йистевалар доккха зулам да шоана, доккха зе да шоана. Вайна хьона, вай фу де деза аьлча, цӀенагӀа Ӏаламсаг дӀачуоттае веза. ХӀана аьлча, наркоманех нах лорабе беза. Къаракъах нах лорабе беза, наьха хьакъ даарах нах лорабе беза. ХӀана аьлча ший мел дар хьарам даь хӀамаш ма дий уж, вай шариӀате, бусалба дино беце, тӀаккха наха зулам дарах, нах боабарах, наха човнаш ярах нах лорабе беза. ТӀаккха вай цӀенагӀа дӀа а вихьа, вай Ӏаламсаг дӀачуоттаве, вай къам лорадергахьа хӀама башха дергдац вай, иштта ца хул. Хьадола, баркал хилда шоана.